Tikla igerrzen i ɣ-iwwin ɣer yiwet n temnaḍt i yesseḥbasen nnefs, tettawi allaɣen s ccbaḥa n twennaḍt-is, ɣer yiwen ugerruj yeffren deg wul n tmurt n Leqbayel. Ass-ayi aql-aɣ Azul fell-awen, lɛeslama-nwen ay atma, yessetma, anda ma tellim, akken ma tellim, ansuf yes-wen. Ɣer tikla igerrzen i ɣ-iwwin ɣer yiwet n temnaḍt i yesseḥbasen nnefs, tettawi allaɣen s ccbaḥa n twennaḍt-is, ɣer yiwen ugerruj yeffren deg wul n tmurt n Leqbayel. Ass-ayi aql-aɣ deg Uẓru n Ṭṭhur. Deg mi ara terseḍ kan deg umkan-ayi, ad tesḥulfuḍ amzun teffɣeḍ merra deg tṣeḍiɛ n ddunit, tersiḍ-d deg yirebbi neɣ teɣliḍ-d ger yiɣallen n tgemmat ugama. Gar yeẓra ɛlayen, d uzaɣar azegzaw wessiɛen, d iɣersiwen irfiqen n umdan yettmerriḥen, d lhawa yelhan yeṣfan yettarra-d tarwiḥt. Dɣa kra yellan dayi yesrusa-d allaɣen s tezdeg d ccbaḥa d ususmi. Aẓran aṭhur, walaɣ-tt ɣef tacerqit. Rriɣ tiṭ-iw ɣer lebḥer, yuli-d usigna ttmeqqit. Tamnaḍt-agi tezga deg tɣiwant Ilelliten, la daïra Iferḥunen, la wilaya n Tizi Uzzu, deg tama-ines n wadda ɣer tlisa n Tubiret akked Bgayet. Ad nesmekti kan belli isem n tɣiwant-agi Ilelliten yusa-d deg isem n lɛerc Ilelliten, imezdaɣ n temnaḍt-agi. Ilelliten daɣen yusa-d deg isem n tlelli, ihi lmeɛna-s iḥurriyen. Tamnaḍt-agi d tamurt n ṣṣellaḥ, d tamurt imeɣrasen d yimjahden, d tamurt imusnawen d inaẓuren, d tamurt unaẓur Ṭaleb Rabeḥ, ad as-yeɛfu Rebbi, d Massa Bucafa, d umaru umezgun Bubker Maxux, d tamurt tanaṣlit daɣen n baba-s unaẓur aṛumi Daniel Prévost akked wiyaḍ. Abrid ɣer tmennaḍt-agi yeččaray allen s wayen ẓẓarent, s leɛwanṣer n waman-is ḥlawen yeṣfan, s ttjur-is azemmur d ubawal, dɣa tizegzewt deg tmennaḍt-agi ur s-teṭṭixxir, deg tegrest neɣ deg unebdu. Imezdaɣ-is dima ttmagaren inebgawen-nsen s wudem yebhan d wul yeṣfan, win yellan gar-asen ur yettlaẓ ur yettenḥaf, udem-nsen dima yecmummex, awal-nsen d aẓidan. Aẓru n Ṭhur d taqacuct tis ṛebɛa gar idurar n Ǧerǧer ɛlayen, s 1883 mitrat nnig lebḥer. Ihi win ara d-ibedden deg tqacuct-agi ad iwhem, ad yesḥulfu lhiba meqqren, mačči d ayen ara d-iweṣṣef yiles. Meɛna Aẓru n Ṭhur mačči d isem kan neɣ d aẓru kan, maca Aẓru n Ṭhur d inigi ɣef umezruy d tudert iɛeddan ssagi, leqrun d iseggasen aya ɣer deffir. Iwakken ara nefhem Aẓru n Ṭhur acu mi s-fkan imezdaɣ n tmennaḍt-agi azal meqqren zzyada ɣef ccbaḥa-ines, ḥekkun-d, ttɛawaden-d imeqqranen-nsen, qqaren-d belli zik, zik aya, yella yiwen umɣar deg ṣṣellaḥ n tmurt-agi, ireggel-d i lehmum d ccwal n ddunit, yettas-d ɣer dagi, din i yettaf asusmi d talwit ad iṭuɛ Rebbi. Yettawi-d yid-s učči, i ifazen ɣer ɣur-s d seksu, dɣa imi ul-is yeččur d lxir, kra umeksa neɣ umsebrid i d-iɛeddan zdat-s, yettmuddu-yas deg umur-is itett-it, ma d netta dima yettxellif-as-d Rebbi deg učči-nni, ur yettɣamay ara akken. Ihi ula d netta yefka-yas-d Rebbi deg tudert-is lbaraka, iseggra-yas-d s lmut yelhan. Asmi tewweḍ tmijalt-is, akken kan i isellem mi iẓul taẓallit n ṭṭhur, yessufeɣ tarwiḥt. Ttɛawaden-d imeqqranen, qqaren-d d tin ay d ssebba semman-as i tqacuct-agi Aẓru n Ṭṭhur. Deg imir ar ass-a, imezdaɣ n tmennaḍt-agi, ama ɣas tlata tuddar, Zubga d At Ɛḍella d Texlict n At Ɛettu, yal aseggas deg unebdu, deg tlata lǧamuɛat timenzuya deg wayyur n ɣuct, ttarran-as-d tudert i tedyant-agi, ttɛeddilen tiwizi wagar-asen, xeddmen ayen qqaren zzerda neɣ lweɛda, zellun aṭas n yixfawen n lmal, ttnawalen seksu, cceččayen seg-s inebgawen akked ẓẓeyyar. Tetten deg-s medden irkelli, am win yesɛan am ugellil yelluẓen, rnan ttṣeddiqen i yiẓawaliyen. Tameɣra n Uẓru n Ṭṭhur d yiwet deg leɛwayed n Leqbayel i yellan deg wacḥal aya, mačči n wass-a. Xerṣum kra n wid iqeddcen d wid i d-iḥeḍren ɣer tmeɣra-agi, zellun i Rebbi iman-is, deɛɛun i Rebbi iman-is, mačči i Uẓru n Ṭṭhur akken i d-qqarent kra n trebbuyaɛ n ddin i d-innulfan taggara-agi. D tagnit kan i wakken ara mlalen yemdanen, ad myussanen, tẓeṭṭ tagmat, tessemɣay tayri deg wulawen, sdakalen, ferrun yennuɣen, mxalafen, ttaḍsan, ncerrahen, ferḥen s-yes akk medden, imi ara faken ɣer taggara, ssegrayen-as-d s ddeɛwa n lxir. Ad ig Rebbi ncallah a wladi ad tawim aɛwin n lxir, ad ig Rebbi ncallah ad tawim ṣṣeḥḥa d lehna, ad ig Rebbi ncallah ad truḥum bxir, ad d-tettuɣalem bxir, ad ig Rebbi ncallah ad txedmem, ad tferḥem. Ad ig Rebbi ncallah a wladi iberdan-nwen, ansa tekkam d iberdan laman u ṭṭman. Ad ig Rebbi ncallah a wladi ad tawim lbaraka d ṣṣeḥḥa d lehna i yexxamen-nwen. Ad ig Rebbi ncallah, a wen-iǧɛel Rebbi ncallah am wudem n ṣṣbeḥ. Ad tettimɣurem, ad awen-d-teḍher tafat. Ncallah tewwim akk lebɣi-nwen n wulawen-nwen. Amuḍin, ncallah, ad s-yefk Rebbi ṣṣeḥḥa d lehna, ad s-yefk Rebbi ccfa u ddwa ad yeḥlu. Win iṣeḥḥan, ad t-iɛessem Rebbi, ncallah. Ad s-ikemmel Rebbi, ncallah, ṣṣeḥḥa d lehna. Ad ig Rebbi ur ken-iffiɣ ara leqder, ad ig Rebbi ur ken-iffiɣ ara sser, ad ig Rebbi ur ken-teffiɣ ara lhiba, ad ig Rebbi, ncallah, ad txedmem, ad tferḥem, leɛnaya Rebbi d at Rebbi. Allahumma amin, yesɣezzef leɛmer-nwen, wa yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Gma-tneɣ Kamal d yiwen n yimezdaɣ n tmennaḍt-agi, ad aɣ-d-imeslay ɣef tedyant-agi. Barut, merḥba yes-wen ar daki ar ɣur-neɣ, Aẓru n Ṭhur. Ncallah ayen tebɣam yeqḍa, ayen tugadem yenǧa. Xaṭer amkan-agi yesɛa leɛnaya ar Sidi Ṛebbi. Zeddig ɣur Sidi Ṛebbi. Amkan-agi nxeddem-as zzerda, akken d-nufa lejdud-nneɣ, tlata n tuddar. Tesɛiḍ At Ɛebdella, tesɛiḍ At Zubga, tesɛiḍ Taxliǧt At Ɛettu. Kul aseggas di le mois d'août, neɣ di ɣuct, la première semaine, la deuxième semaine, la troisième semaine. Kul taddart ad texdem ssmana-ines, ad texdem zzerda. Zzerda tura, nekkni amek i nxeddem zzerda, ad d-nini mi yettqarib, 10 yyam uqbel zzerda, ad nexdem anejmaɛ di taddart. Ad nexdem anejmaɛ di taddart, ad nehder, wa yexdem l'organisation, wa yetkelfen s transport, wa yetkelfen s wa, kul wa d wacu ay iɛas. Wa d-nini ad d-nsers agertil, ad d-rsen yimɣaren, ad d-ɛawnen s ddeɛwa n lxir, ṣeddiqen-d lɣaci. Wa d-ifk idrimen, wa d-ifk d lxeḍra, wa d-ifk, kulac d-ittawi. Wa d-ifk d ixef, wa d-ifk d azger, wa. Après, ma nesɛa la quantité, akken axir, ma ur nesɛi ara, ad d-neddem di la caisse n taddart. Ad nezlu, ad d-nerr daki, ad niwel daki, ad nens daki ass n lǧemɛa, ass n lexmis deg yiḍ. Qqaren-as waqil asensu neɣ asensi? Asensi. Asensi. Neggan dagi, zik dagi, ttalint-d tlawin, dagi ttnawalent kullec. Tura acu nxeddem, après terrorisme-nni, ttalin-d yergazen, nxeddem lemraqi seg wayen aksum daki. Tilawin ad seg seksu di taddart, ad t-id-nesraf 4 n ṣṣbeḥ, 3 n ṣṣbeḥ. Af lǧuwatin 9, ad nkumansi aservi, ad ččen lɣaci, ad ččen le même repas. Yettili ugraw daki, yettili ugraw daki. Aha. Daki, aha, daki, daki, aha. Xaṭer wa yettamen, wa ur yettamen ara. Après ad dɛun, mi dɛun, xaṭer llan lɣaci kini d ccirk, mačči d ccirk. Win ad ten-itebɛen, win itebɛen abrid n Rebbi. Nniɣ zeddigit. Ma ttebɛeḍ abrid-nsen, d abrid n Sidi Rebbi ttebɛeḍ. Akka. Lɛibada ad tɛebdeḍ Allah ar Sidi Rebbi. Ay, akka yella lḥal. Ma nexdem daki agraw, nexdem agraw, ṣeddiqen lɣaci, deɛɛun ar Sidi Rebbi. Yella kra n lfayda i d-yettawin, yeɛni, imdanen deg zzerda-yini? Lfayda akka i d-ittuɣalen, yeɛni, imdanen? Tura ma nettaxer akk i le côté spirituel, aywa, wali. Ad nennejmaɛ, ad tṣeddeq lɣaci, c'est pas une obligation, wi yebɣan ad iṣeddeq, wi yebɣan ur yettṣeddiq ara. Tebɣiḍ ad tɛecreḍ, tebɣiḍ ur tɛecreḍ ara. Ma d-nna sɛer dagi, dɛu ɣur Sidi Ṛebbi. Ma tebɣiḍ ad tṣeddqeḍ, ṣeddeq, ma tebɣiḍ ur ttṣeddiq ara. Akka, mačči am dagi. Mi dagi lɣaci dduklen i merra, ttekksen lxiq, tamezwarut, ttekksen lxiq. U tis snat ad ferqen le même repas. D arricar, neɣ d ameɣbun, neɣ ad nečč seksu d uksum. I merra yiwen le repas. Ma nuɣal syagi, ma nuɣal syagi ar taddart, llan imɣaren, llant temɣarin ur d-nedda ara. Nxeddem timecreḍt, nqerres timecreḍt deg uẓru n ṭhur. Ad tt-nexdem di taddart, bac ad ččen akk diɣen ar taddart. Xaṭer, normalement, di lɛadda-nneɣ tamezwarut, at tmurt-nneɣ ur tetten ara ma qedcen dagi. Ad ččen iberraniyen. Nekkni, les preuves, nettawi-d aɛwin yid-neɣ. At wexxam ad ččen d ineggura. Ma yugar-d ad ččen, ma ur d-yugar ara ad ččen aɛwin deg win yid-sen. Ma nuɣal ar taddart, ad nexdem timecreḍt, ad teččeḍ lḥeqq-ik. Ama d win d-iddan, ama win d-nedda ara. Après, i d-njemmeɛ d idrimen, ayen d-yagaren akken seg tseddiqit i imeɣban taddart, ay idrimen i d-njemmeɛ, nxeddem-iten ar la caisse taddart. La caisse taddart, syin ixeddmen les projets, ama d aman, ama d l'assainissement, ayen akk les projets taddart, xedmen s wayen d-njemmeɛ syagi. Tessma, apparence, llant lfaydat nniḍen, par exemple, d taswiɛt umṣalaḥ, u yani ur nettemlaɛ ara. Ur nettemlaɛ ara. Llan widak ttmeẓren, mḥal ad ixeṭṭeb yiwen, d ayen, di list n tfamilt. Ncallah a gma, ayen tebɣam yeqḍa, ayen tugadem yenǧa. Di taggara, ad weṣṣiɣ kra wi bɣan ad isgunfu, ad isteɛfu. Ad d-yas ɣer uẓru n ṭṭhur, ad irsu uqerruy-is, ad yezhu lxaṭer-is, ad ikkes lxiq f wul-is. Mebla ma ttuɣ, ad s-iniɣ tanemmirt d tameqqrant i l'agence de voyage Légion Travel n Bgayet i ɣ-d-yessawḍen ɣer dagi, i iqedcen fell-aneɣ, tefka-aɣ-d tagnit-a ifazen. Azul merra fell-awen widak i ɣ-d-ittwalin. Bon, nekni d l'agence de voyage Légion Travel. Ass-a, nurganizi une randonnée, le 11 avril, inchallah, une randonnée ar dayi. Amkan-aya isem-is Aẓru n Ṭhur, itabaɛ lwilaya de Tizi Wezzu. Amkan-aya, ma sha Allah, magnifique, zurun-t bzaf lɛibad. Ad uǧeɣ ameslay, ad d-nabli, les visiteurs d-ittasen ar dayi, j'espère bien, ad ǧǧen amkan-aya d azedyan. I widak nniḍen ad d-yasen, ad visitin, inchallah. Ad t-id-afen d azedyan. Tanemmirt. Ma d tura, ad ken-ǧǧeɣ d ccbaḥ ugama n uẓru n ṭṭhur akked ucewwiq n teqbayliyin n zik-nni, sɣur tulawin yessi-s n tuddar-agi. Beddeɣ deg uẓru n ṭṭhur, walaɣ-tt ɣef tacerqit, rriɣ tiṭ-iw ɣer lebḥer. Yuli-d usigna ttmeqqit. Allah, lḥed ya Rebbi, Allah, Allah. Wid anda yɛeddi ɣur-i. Lehlak n ulwa, ass-a tafkeḍ-d ddwa. Keččina ya ẓrun ṭhur, anida tɣafḍ umayna. Ukren-ak tasenduqt-ik, rnan-ak icekka lfeṭṭa. Mačči d lɣib i ɣabeɣ, Allah, Allah. Nekk ddiɣ d ṣṣuḥaba. Akken ulwa, la ssadat fatiɣ dadwa. Rebbi tahduḍ ul-iw, ɣer ṭṭaɛat iwafeq. Ǧeɛl adrim-iw d lfeṭṭa, anda yedda ad isewweq. Takurt ma yelli ttwaḥnin, Allah, Allah. Ur yezmir ḥedd ad tt-yeɣleq. Lehlak n ulwa, ass-a tadfak taɣda ddwa. Aql-i di tizi n siɣ, i ubruri d usemmiḍ, anda ɣaya ẓrun ṭhur, ay izman idda fell-i. Ay yelli, aql-i ɣur-m, Allah, Allah. Sutret taɣawsa tebɣiḍ, lehlak n ulwa.